عبداللہ امام یوٹیوب چینل ءَ سبسکرائب بکنیں۔ السلام علیکم، منا حارث مجید، شما چارگا عبداللہ امام یوٹیوب چینل ءَ۔ ما رویں میتگ ءِ بازار مردماں لہتے چاچ جست کنیں، مارا باریں چے جواب دیاں۔ بیا اے گوما ہمراہداری بکنیں۔ ما اتکیں سنگت نیمگ ءَ، باریں چاچا جست کنگ لوٹیں، باریں مارا چے جواب دیاں۔ سنگت، بندوکیں پیماز سال نارشتیں چی؟ دست جنے لالا لال گٹ پاچی۔ چی ہم نہ زاناں۔ بندوکیں پیماز سال نارشتیں چی؟ اے ترکیں۔ بندوکیں پیماز سال نارشتیں چی؟ نزانے؟ دل جستے ہستے۔ دست جنے لالا لال گٹ پاچی۔ پسے؟ جنے لالا لال گٹ پاچی، ای چی ہے؟ کچکے۔ کچکے، ہاں۔ بندوکیں پیماز سال نارشتے چی ہے؟ اچھا، دیکھیں چاچی ہستے ہیں۔ دست جنے لالا لال گٹ پاچی۔ اور مورے، ہاں۔ بولے۔ بولے، ہاں۔ ما نزاناں من۔ دست جنے لالا لال گٹ پاچی چی؟ مورے۔ بندوکیں پیماز سال نارشتے چی؟ واجہ، گوکے گودان۔ دست جنے لالا لال گٹ پاچی۔ مارے۔ بندوکیں پیماز سال نارشتے چی؟ گوکن ماہیگیں۔ دست جنے لالا لال گٹ پاچی، پاگاسے ماہیگیں۔ پاگاسے ماہیگیں، ہاں۔ گڑا چے زانے؟ ماشا نزاناں، ماشا۔ نزانے؟ ماشا، ماشا۔ اوکے۔ ما نزاناں۔ چے نزانے؟ سال نارشتے؟ او۔ پیماز دگہ چی بی؟ بندوکیں پیماز سال نارشتے پیماز ہیں، ہاں۔ او، بس، دلگوش۔ چاچ اے وڑا ایں، بندوکیں پیماز سال نارشتے چی ہے؟ چے نزانے؟ دگہ چاچی ہستیں۔ دست جنے لالا لال گٹ پاچی۔ نزانے؟ من سمجھا۔ تو سنگت چریں جواب بدے۔ بندوکیں پیماز سال نارشتے۔ من سمجھا۔ کرسی کے سمجھا۔ سنگت توئی بگوش۔ بند، بند۔ سر کو۔ سر کی؟ اچھا، دست جنے لالا لال گٹ پاچی چی؟ نزانے؟ ٹھیک ہے۔ سنگت تو بارے بارے جواب بدے۔ آئی سنگت ہم کی جواب دے کہ مانا سر کی؟ گڑا دے۔ دومی سمجھنے۔ اچھا، ما اتکیں بارے کھلاڑی نیمگ ءَ، شما جست کنگ لوٹے چاچا، مارا چی جواب دیاں۔ اچھا، بندوکیں پیماز سال نارشتے چی؟ نزانے، ہاں؟ اچھا، دگہ چی ہستیں؟ دست جنے لالا لال گٹ پاچی۔ مارے۔ مارے، ہاں؟ دیکھ سے ہستی جواب دات کنے شما۔ بندوکیں پیماز سال نارشتے۔ گوکے۔ گوکے۔ اچھا، دست جنے لالا لال گٹ پاچی۔ مارے۔ مارے؟ ٹھیک، مہربانی۔ ما ہمشی میتگ ءِ بازار مردم جست کتاں، دوئیں چاچ ما جست کتاں، لہتیا صحیح جواب دات، لہتیا نہ دات۔ اگاں شما اشی صحیح جواباں لوٹے، گڑا کمنٹس بکنے، کمنٹسانی توکا شمارا جواب رسی و دیم رندا شمئے نام و آرگ بی۔ مہربانی، منت واراں شما۔